ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܝܬܠܝ ܚܕܐ ܬܦܩܬܐ ܒܬ ܡܝܩܪܐ ܩܫܘ ܢܪܘܝܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܚܕ ܙܝܢܐ ܪܒܐ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܕܝܐ. ܡܝܩܪܐ ܩܫܘ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬ ܠܢ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܚܠܐ، ܒܫܝܢܐ ܓܢܘܟ، ܩܐ ܦܠܓܐ ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܚܠܐ. ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܫܡܝܥܐ ܝܘܚ ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܬܐܢܐ، ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܬܐܢܐ ܪܒܐ، ܕܐܟܝ ܝܠܝܦܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ ܟܬܒܐ ܘܩܪܝܐ، ܘܓܘ ܚܪܝܒܘܬܐ ܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ ܡܢ ܫܘܪܝܐ. ܡܗܝܡܢ ܚܠܐ، ܐܝܕܢ ܐܠ ܐܡܪܝܟܐ، 1993 ܐܢܐ ܡܛܐ ܠܝ ܠܐܡܪܝܟܐ. ܟܠܝܢܐ ܚܕ ܡܬܚܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܐܗܘܠ ܒܬ ܐܟܐ، ܝܥܢܝ ܝܠܘܦܐ ܝܠܗ ܒܚܪܒܐ. ܘܐܘ ܠܫܢܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܗܪ ܡܢ ܙܥܘܪܐ ܕܝܝ ܐܘ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܡܝ. ܐܢܐ ܟܐ ܟܬܒܝ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܬܚܡܢܝ ܐܡܪܝ ܠܐ، ܝܦܐ ܡܩܪܐ ܠܗ. ܠܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܠܐ ܟܬܒܐ ܕܗܘܐ ܠܝ ܣܘܪܐ ܠܐ ܡܢܕܝ، ܒܣ ܚܕܐ ܚܪܬܐ ܐܠܗܐ ܡܢ ܪܝܡܝ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܠܢ. ܚܪܬܐ ܨܠܝ ܗܘܐ ܝܠܢ مدرسة ܐܢܙܐ. ܣܥܬ 2:30 ܣܩܝ ܗܘܐ، ܡܓܡܢ ܗܘܐ ܠܗ ܠܒܝܬܐ. ܐܢܐ ܝܠܝ ܘܝܠܕܝ ܝܥܩܘܒ، ܡܓܡܢ ܗܘܐ ܠܗܝ ܘܡܠܦܢ ܗܘܐ ܠܗܝ. ܡܠܦܢ ܗܘܐ ܠܗܝ ܟܡܐ ܕܪܣܐ ܘܩܪܝ ܗܘܐ ܕܝ، ܘܚܪܝ ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܒܟܬܒܐ ܩܨܬܢ ܕܝ ܚܪܝܩܐ. ܩܨܬܢ ܗܪ ܡܢ ܕܝ ܚܪܝܩܐ، ܡܢ ܡܐ 1988، ܡܫܘܪܐ ܝܗܘܐ ܗܠ ܕܝ ܚܪܝܩܐ، ܡܛܐ ܠܐܡܪܝܟܐ، ܟܠܗܘܢ ܟܬܝܒܐ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ. ܘܐܘ ܟܬܒܐ ܚܪܬܐ ܡܨܝܢ ܠܗ، ܐܘ ܟܬܒܐ ܒܕܐܝܐ ܚܠܐ. ܝܐ. ܐܘ ܚܪܬܐ، ܐܘ ܟܬܒܐ، ܘܟܠܗ ܓܝܠܐ ܠܗ، ܡܠܦ ܠܗ. ܟܠܗ ܩܨܬ ܡܢ 88 ܘܠܕܐܗܐ، ܠܐ ܝܕܥܚ، ܠܐ مرحلة ܐܚܪܝܐ، ܚܠܐ. ܗܠ ܕܝܗ. ܒܣ ܐܠܐ ܝܥܢܝ ܗܫ ܦܪܝܣܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܓܝܕܐ ܪܒܐ ܟܬܒܐ ܕܘܙ. ܡܢ ܝܒܢ ܬܘܢ ܐܢܓܠܝܙܝ. ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܡܬܚܣܝܬܐ ܘܦܠܛ ܓܘ ܡܠܕܝܢ̈ܐ ܕܚܙܝ ܠܗ. ܫܒܘܩ ܐܚܢܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܘܚ ܐܚܢܝ ܚܕܐ ܩܘܡܐ ܕܠܐ ܐܬܪܐ. ܒܣ ܡܢ ܣܒܒ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܛܠܝܢܝ ܩܕ ܝܕܥܚ ܐܚܢܝ ܟܘ ܐܢ ܒܟܡܐ ܕܪܝ ܝܘܚ ܐܚܢܝ ܡܓܘܢܓܪ̈ܐ ܘܦܝܠ ܗܪ ܫܘܠܢ ܝܠܗ هجرة ܘܡܦܠܚ، ܘܝܐ ܡܕܪܐ ܥܝܫܐ ܘܡܣܬܐ. ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܘܟ ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܟܐ ܝܫܡܢ ܝܘܢܘܟ ܦܠܘܐ ܒܗܡܝܢܐ. ܪܒܐ ܟܬܒܬܐ ܝܠܗ مقالات ܓܘ ܥܢܟܒܐ. ܢܙܡ technology ܕܐܗܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܕܐܗܐ، ܟܘܢ ܫܘܚܠܦܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܩܡܬܐ. ܟܠܗ ܝܘܡܐ ܟܬܒܐ ܘܫܩܠܬܐ ܗܝ، ܘܝܘܡܐ ܝܠܗ communication، ܓܘ media، ܓܘ internet. ܐܡܐ ܡܨܝܬ ܕܐܢ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܠܕܐܗܐ. ܚܠܐ ܐܢܐ ܗܪ ܡܩܕܡ ܡܫܪܢ ܗܘܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܒܥܢܟܒܐ ܟܬܒܢ ܗܘܐ. ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܪܒܥܐ ܚܡܫܐ كمبيوتر ܕܘܢ ܡܪܝ ܠܗ ܟܬܒ̈ܐ ܘܐܢ ܡܬܠܗ ܓܪܫ. ܝܦܢ ܐܦ ܐܢܝ ܦܠܛܢ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢ ܟܬܝܒܐ ܠܗ، ܐܢ ܡܠܘܐ̈ܐ، ܐܢ ܩܦܝܬ̈ܐ، ܐܠܠܝܬ̈ܐ، ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘܝ ܒܝܗ. 2008 ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܚܕ ܫܘܦܐ ܥܢܟܒܐ ܒܟܬܒܐ. ܟܬܒܢ ܗܘܐ ܓܘ ܥܢܟܒܐ، ܒܣ ܠܐ ܝܘܢ ܝܥܢܝ ܪܘܫܡܝܐ ܓܘ ܥܢܟܒܐ. 2012 ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܒܟܬܒܐ ܓܘ ܥܢܟܒܐ. ܚܕ ܡܢܝܗܝ، ܚܕ ܫܘܦܐ ܐܝܬ ܠܝ، ܐܘ ܫܘܦܐ ܩܕܡܝܐ، 1577 مقالات ܘܐܠܠܝܬ̈ܐ. ܘܐܚܪܢܐ، ܐܘ 2012 ܡܫܘܪܐ ܗܘܐ ܠܝ، ܐܝܬ ܠܝ 4000، 4000 ما شاء الله، ܘܚܡܫܐ، 4000. 4000 ܘ ܚܡܫܐ. 4005 مقالات ܘܩܦܝܬ̈ܐ ܘܐܠܠܝܬ̈ܐ، ܗܘܠܗ ܠܐܟܐ ܚܠܐ. ܚܙܝ ܗܘܠܗ ܠܐܟܐ، ܡܨܝܢ ܠܗ ܗܘܠܗ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܗܘܠܗ. ܗܘܠܗ. ܘܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܛܒܐ ܝܠܗ. ܐܡܐ، ܝܥܢܝ، 1577، 4005، ܟܠܗ ܠܐ ܒܝܕܥܐ، 5582. ܝܐ ܚܠܝ، 82 مقالات ܘܐܠܠܝܬ̈ܐ، ܩܦܝܬ̈ܐ ܕܝܢ ܟܠܗ. ܐܢܐ ܐܟܐ ܕܐܗܐ، ܐܢ ܬܝܒܐ ܡܢܘܟ ܚܙܝܢ ܪܒܐ فولدرات، ܪܒܐ مقالات ܐܝܬ ܟܬܝܒܐ ܠܗ، ܘܟܠܗ ܡܚܙܝ ܠܗ، ܟܠܗ ܝܠܗ ܒܢܝܙܡ. ܘܚܒܪ ܕܒܚܢܐ، ܐܢ ܒܣ ܫܪܚܬ ܗܘܐ ܠܗ ܠܕܐܢܝ مقالات ܗܕܟܐ ܪܒܐ ܐܟܐ ܡܘܕ ܥܕܢܐ ܗܕܟܐ ܗܕܠܘܟ ܕܝܬ ܟܠܗ ܐܢܐ ܟܬܝܒܐ ܠܗ، ܣܙܓܪ ܠܗ ܗܕܟܐ ܒܚܒܪ ܕܒܚܢܐ. ܚܠܝ ܩܡ ܠܗ ܒܘܠܬܝܐ ܗܕܐ، ܗܫ ܝܠ ܡܪܫܘܢܐ ܩܡ ܢܒܠܐ ܠܗ ܠمدرسة، ܝܬܘܢ ܟܬܒܢ ܗܘܐ. ܝܬܘܢ ܟܬܒܢ ܗܘܐ، ܗܝ ܫܘܝ ܢܒܠ ܠمدرسة، ܡܝ ܚܕ ܝܘܡ 11 ܫܢ̈ܐ ܩܡ ܚܫ مدرسة ܢܒܠܐ ܝܠ، ܡܝ 11 ܫܢ̈ܐ ܩܡ ܝܘܡܐ، ܚܕ ܝܘܡܐ. ܗܝܓܗ ܟܐ ܡܚܙܝ ܐܝܐ ܐܘ ܟܬܒܐ ܕܝܢ ܡܪܐ ܠܘܟ ܚܠܐ. ܐܘ ܡܢ ܟܬܒܐ، ܫܘܪܝܐ، ܐܝܐ ܐܘ ܪܩܡ ܡܢ ܚܝܠܐ. ܫܘܪܝܐ، ܐܝܐ ܪܩܡ ܚܕ ܝܠܗ، ܗܘܠܗ ܡܢܝܢܐ ܕܚܕ، ܗܘܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܡܢܝܢܐ ܕܚܕ، ܐܘ ܝܠܗ ܒܘܬ ܥܪܩܬܐ ܝܥܢܝ ܚܠܐ. ܝܥܢܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܐܕܝܐ ܦܪܝܫܐ، ܘܕܐܟܝ ܚܪܝܩܐ، ܘܡܐ ܥܒܝܕܐ، ܘܕܐܟܝ ܚܝܐ ܓܘ ܟܡܦܐ، ܘܗܠ ܕܝ ܚܕܝ ܠܐܟܐ ܠܐܡܪܝܟܐ ܟܠܗ ܠܐ ܓܘܝ ܚܠܐ. ܝܦܢ ܗܘܐ ܬܘܕܢ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢܓܠܝܙܝ، ܝܥܢܝ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܙܢܝܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܡܢ ܟܠ ܦܠܐ ܠܐ ܡܨܝ. ܐܝܬ ܚܕ ܢܘܩܙܐ ܒܥܝܢ ܡܬܚܙܝܢ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܣ ܒܥܝܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܝܠܢ ܙܚܡܬ ܐܠܗ ܕܝܐ ܟܘ. ܐܗܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܟܬܝܒܬܐ ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ، ܘܒܬ keyboard. ܝܠܗ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܟܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܗܕܟܐ ܐܢܐ ܟܠܗ مقالات ܒܠܫܢܐ ܕܝܡܐ ܒܣ مصطلح. ܟܠ ܡܫܬܝ ܠܗ ܝܐ.